Вуктыллӧн тӧв кежлӧ дасьлун матӧ 75%. Кыдзи пасйис мэр Наталья Новикова, ӧні найӧ вӧчӧны ставсӧ, медым кар босьтіс тӧв кежлӧ дасьлун йылысь паспорт. На сегодняшний день у нас, если говорить про жилищный фонд, это 75% уже полностью готового жилищного фонда. В оставшиеся проценты входит, ну, где-то доделывают ремонт кровель, ремонт отмосток, замена, ну, вернее, ремонт межпанельных швов и меняют еще запорную арматуру. Вот. Если говорить про центральную котельную, поскольку, ну, это моя головная боль, практически живу там, могу четко сказать, котел Bosch и теплообменники приведены в соответствие, техническую всю инвентаризацию прошли, и на сегодняшний день они находятся в работе и обеспечивают жителей горячей водой. Казьтыштам, тавося майын Вуктылса ЖКХ тэчассӧ ёрд пыр бӧр сетісны администрациялы. Ӧні та серти лӧсьӧдӧны став документсӧ. Таӧдз карса коммунальнӧй тэчасыс вӧлі асшӧр уджалысьяслӧн киын. Та вӧсна шӧр котельнӧйсӧ ӧні бурджыка дасьтасны тӧв кежлӧ. Регионса журналистъяскӧд аддзысьлігӧн Наталья Новикова кыпӧдіс и мукӧд мытшӧдъяс. Шуам, дӧзьӧртӧм понъяс. Мэр корис карса войтырӧс дугдыны найӧс вердны. А нӧшта висьталіс районса туйяс дзоньталӧм йылысь. Вуктылын олысьяс ёна виччысьӧны август 15-ӧд лунсӧ. Буретш сэки босьтчасны лӧсьӧдны Керки – Дутов туй. А Мылдінын районӧн веськӧдлысь журналистъяслы висьталіс, кыдзи сэні кутасны вуджӧдны йӧзсӧ овны шогмытӧм керкаясысь. Та могысь кыпӧдасны кык выль керка. Нӧшта Алексей Целищев висьталіс туризм сӧвмӧдӧм йылысь. Сӧмын Печора-Илычса заповедникӧ кольӧм во воліс 2,5 сюрс морт. Тшӧтш та мында гӧсьтӧс чукӧртӧны и районса кыпыд гажъяс. На лыдын «Сена» арт-фестиваль да вӧралысьяслӧн гаж. Таво сійӧ пасъяс 10 вося юбилей. Та вӧсна Еремей грездӧ локтасны кольӧм воясын вермысьяс, медым бӧрйыны на костын медбурӧс.